መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ሀሌኩም ቀድረ ሰላመት ነከበጦ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ምን እሊ እንደ እትሌኮ እግል ዮም ምሴ ዱሉይ ለሀለ አክባር ትግሬት እግል እቀድምኩም ቱ። ሰልፍ ለዐበይ ርእስ ለአክባር። ውዛረት እዕላም ሸርሕ ሱሕፊ አፍገረት። እድንያይት አምዕል ነብረ ዮም ዲብ አስመረ ተዐየደት። ዲብ ደረሰናይ ምዴርየት ሎጋ ዐንሰባ ከዛን ልሸቀ ህላ። እስራኤል እት ቀዛ ወድዮ ለህሌት ህጁማት አተላሌት ምን ገብእ ከሳር ክምሰል ጀረ ዲበ ሸረሐ። ሕኩመት ማሊ ዴሽ ዐቃብ ሰላም ምን ዐዳ እግል ልፍገር ላኬት። ዲብ ኮንጎ እባ ሳደፋ ተረቅ ዲብ አዳም ወማል መደረት ክምሰል ጀሬት ሸረሐ። እት ተፋሲሉ እግል ንትዓዴ። ሸርሕ ሱሕፊ። እትሊ እያማት ቅሩብ፣ እብ ክሱስ ማያይ ክፋላት ወመንገአት በሐር ወመስሎ ለልትሻበህ ርእስ ለትበህላ፣ ለትበህላ ለቤለው ዐደድ ለአለቡ ሊአትፈከረዩ መታቅብላይመ ይሀላ። ሕኩመት ኤሪትርያ ክመ ናይ ዲማሃ እት ክእነ ለመስል መሻክፍ ክምሰል ኢትአቴ እብ ድግማን ንትአክድ፣ ኩሎም ሕሱራም እግል ኢልተንከፎ ተአተንቢህ። ውዛረት እዕላም፣ አስመራ፣ 16 ኦክቶበር 2023። ዲብ ብዕድ አክባር፣ እድንያይት አምዕል ነብራ ማይ አርወሐት፣ ማይ ነብራቱ እድንያይት አምዕል ሸነኮት ድብር ሄኔ፣ ሕሽመት እግል ኩሉ እብ ፍዕል ሐንቴላ ትብል ሰቅራት ዮም 16 ኦክቶበር እብ ሕበር ዘከረያ። እብ ደረጀት ወጠን ዲብ እምባዴርሆ ለገብአት ዐደት ውዘራእ ለልትረከቦ ዲቦም ሰብ ሰልጣት ሕኩመት ወጀብሀት፣ ወከይል መአሰሳት መነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ኤሪትርያ ለመርከዞም ዲብሎማሲይን ወዐዙመት ለገብአት እግሎም ጋሻ ለሐድረወ ምናሰበት፣ ወዚር ሐርስ አሰይድ አራፋይነ በርሄ እብ ደረጀት ዐለም ዲብ መሳኔዕ ወአምዕላይ መናበረት ዲብ አርዛቅ ማይ ርኡይ ለኢለአምር ጨቅጥ ልትከለቅ ክም ሀላ እንደ አሸረ፣ ሕኩመት ኤሪትርያ እሊ መታክል እሊ እንደ ርኤት ምን ፈጅር ሕርየት እንደ አስተብዴት ዲብ ዐቂብ ማይ ወትርበት እብ ዓመት፣ ሸቁል ከዛናት ወአሽራም እብ ፍንቲት ልሻቀ ዲቦም ክም ሀላ እንደ አሸረ፣ ዕልብ ከዛናት ወአሽራም ዲበ ሐልፈያ 30 ሰነት እብ ሰማን ዕጽፍ ክምሰል ወሰከ አፍሀማ። ወዚር አራፋይነ እንደ አትላ፣ እብ ፈድላ ሻቃ ከዛናት ማይ እተይ እክል እብ ዕጹፍ፣ ሐምሌ እብ ስስ ዕጽፍ፣ ፍሬታት ሄኒ እብ 71 ዕጽፍ ክምሰል ዜዳ እንደ አሸራ፣ እትሊ እድንያ እክል እብ ቅጥረት ሐንቴላ ትብል ሰቅራ ሻቀ ዲቡ ለህሌት አውካድ፣ ኤርትርያማ ምን ቅሩብ ምን ናይ ለመድ ዲብ ዘበናይ መስኖ ትትዓደ ክምሰል ህሌት አፍሀማ። መቅርሓይ መአሰሰት መነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ኤርትርያ ሚስተር ኢነስ ቹማ ሄኒ፣ ዲበ ዐለም እብ ወግም 780 ሚልዮን ነፈር ብቆተ ለሀሽት ሐንጦ ጥርቶም ክም ህሌት፣ ደዋይሕ 50 ሚልዮን እጀኒት ሄኒ እብ ሰበት ሕግላን ቅሩብ ሞት ክምሰል ህለው እንደ አሸራ፣ እትለ ዲበ ለህሌነ ድንያ ዲብ ሑዳት ካልኢት እብ ሰበት ሰፍራ ነፈር መይት ዲብ ሀላ እንደ ሐበራ፣ እሊ አፍካር እሊ ሄኒ ናይ ዐዳለት ክምሰል ኢኮን ወደሓ። ሚስተር ኢናስ እንደ አትላ፣ ኤርትርያ ዲብ እዳረት አርዛቅ ማይ ልግባእ ወሸነኮት ሐገሌብ ስጅሉቱ ለህሌት ምስዳራት ወገብእ ለሀላ ተዕቢያት ሐመዳ። እተ ምናሰበት ብዕዳም ወከይል ለትፈናተያ መአሰሳት መነዘመት መጅልስ ቅራንመ ከሊማት ቀደመው። እት ደንጎባ መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት ሸሃደት ወመትናየቲ ሰላዲ ልትሄቦ እት ሀለው፣ መሽተረከት እብ ሐረስቶት ወመአሰሳት ለፈረ እተይ ሐርስ፣ ሽቁል ነብራ፣ ክምሰሉመ ሰናዐት አላት ሐርስ ፈረጀው። እተ ምዴርየት ሎጎ ዐንሰባ እዳረት ደዋይሕ ደርሰናይ መዓወነት ሸዐብ ወሕኩመት ከዛን ልሸቀ ህላ። እሊ ማሕገዝ ማይ አዳም ወንዋይ እግል አርሀዮት ወሐርስ መስኖ እግል አዳለዮት ልሸቀ ለህላ ከዛን፣ 150,000 መትር ክዩብ እግል ልጽባጥ መቅደረት ለቡ ከዛን ክምሰል ታመ ዔማት ነዲፍ ወካፊ ማይ እግል ልግብኦ ክምሰል ቀድሮ፣ ሰእዮቶም ለሸርሐው ስካን፣ እስክ ተምም ምኖም ለልጠለብ እግል ለአትምሞ ዱልያም ክምሰልቶም አከደው። መስኡል እዳረት ደዋይሕ እሰይድ ዘርአ ጋብር ተስፋይ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ እተ ደዋይሕ ለዐላ መሻክል ማይ ዲብ መናበረት ሸዐብ ጾር ጋቢ ክም ዐለ እንደ አሸራ፣ እሊ እብ መሻረከት 23,000 ስካን ልሸቀ ለህላ ከዛን እግል ረይም ወክድ ክድመት እግል ለሀብ ፊራሮታት ቆሪና ክምሰል ወደ ሐበራ። እግላ ሸቅል ታቤዕ ለሀላ በዐል መቅደረት ዐማር መስኖ ወከዛናት መሀንድስ ሰህለ ግርማጼን፣ መሻረከት ሸዐብ እተ ሸቁል እንደ ሐመደ፣ እስክ እለ 87 ምን ምእት ምን ሸቁል ናይላ ብና ታምም ክም ሀላ አከዳ። ሙዲር ምዴርየት ሎጋ ዐንሰባ እሰይድ አብርሃም ሐጎስ እብ ጀህቱ፣ ከዛን ደረሰናይ አተላላይ ናይላ እተ ሐልፈየ አርበዕ ሰነት ልሸቀ ለሀላ ከዛናት ዐዲ ሐንስ፣ ዐዲ ሸሃይ ወብዕዳም ክምሰልቶም እንደ አሸራ፣ መሻረከት ሸዐብ ዲብ በርናምጃት ዐማር ሐመዳ። እት አቅሊም ዐንሰባ፣ ዐመሲ ምን ቅሩብ ምታብዐት ዲብ ረክበ እግል ልትፈረጀ እባ ገብአ ተዕብያት ዲብ 24 መራክዝ ዓፍየት እብ ዶር መዓያ ለትመጸብር ዐመሲ ክምሰል ዳለ ሸረሐ። እት ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት መስኡል ውሕደት ዓፍየት ዓኢላት ወመዓያ እሰይድ ተክለ ተስፈማርያም እግል ኤሬና እተ ሀበያ ሐብሬ፣ ማንፈዐት ናይላ መጸብረ ዐመሲ እግል ወቀሎት እተ እስክ እለ ለኢሸቀ ዲበን እግል ልዳለ እግለን ምስለ ከስሶም ጅሃት ጅህድ ገብእ ክም ሀለ ሐበራ። ምን ሰልፍ ዕምስናሃ ሙታብዓት ለትወደ ዐምሳት ዓፍየታ ወዓፍየት ጅናሃ ሰበት ተእክድ ዲብ ክል መርከዝ ዓፍየት ቀደም ክድመት መሓደረት ክምሰል ትትሄብ፣ እት ሬም ብሩር ሄኒ እብ ገበይ ወከይል ዓፍየት ዐድ ሕድ ለሸቢህ ወራታት ክምሰል ገብእ እንደ አሸራ፣ ዐምሳት ምን ሰማን ኢነት ለኢልውሕድ እስክ ዕያደት እግል ተአተቃብል ላካ። እት ደንጎባ እሰይድ ተክሌ እማት እግላ ዳላ እግለን መጸብረ ዐመሲ እብ ዋጅብ እግል ልትናፈዓ እቡ ዶር እዳራት ወሰብ ሽርከት እግል ሊዚድ ሄኒ ትፋና። እት አቅሊም ዐንሰባ ሐት እስብዳልየት ለትትረከብ እተን 37 መአሰሳት ዓፍየት ሀለያ። እት ምዴርየት ተስነይ መዓወነት መዓያ ወመአሰሳት ዓፍየት ለሸቃ ወራታት ዲብ አንቀሶት ጥጋዕ ወብዕድ ለልዓደ አምራድ ዶር ዐቢ ክምሰል ቀደመ ተሐበራ። መስኡል ክደማት ዓፍየት ናይለ ምዴርየት እሰይድ ገብረ ህይወት ተከስተ እግል ኤሬና እተ ሀበያ ሐብሬ፣ ዲብ ወክድ ከረም ለልትረኤ ለዐለ ሕማም ጠጋዕ ወብዕድ አምራድ እባ ገብአ ዲቡ ንዙም ወራታት ነዳፈት ወረሸ እድውየ ድድ ጫጮት ወደፊን ሕፈር እግል ራቀቦቱ ክምሰል ቀለ ሐበራ። እምበል እሊማ ፈዛዐት ምጅተማዕ ዲብ አግቡይ ሓለፎት ወዳፍዖት ጥጋዕ እግል ልዕቤ ዲብ ክል እዳራት ደዋይሕ ሕምሰ ነፈር ተእሂል ክምሰል ነሰው እንደ አሸረ እሰይድ ገብረ ህይወት፣ እስክ እለ ዐዶታት እት ልትሐረኮ እባ ወደወ መሓደራት ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ረከበት አፍሀማ። ዕልብ ናይላ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለዋልደ ዐመሲ 88 ምን ምእት ክምሰል በጽሐ፣ ዲብ መርከዝ ዓፍየት ሽቁይ ለህላ መጸበረ ዐመሲ ዲብ አከዶት ደሐን እም ወጅና ዶር ዐቢ ሰበት ቡ፣ ዲብ እስብዳልየት ተስነይ ሕድ ለመስል መጸበረ እግል ልሻቄ ዶር መዓያ እግል ልዕባ ትፋቀዳ። መስኡል መርከዝ ዓፍየት ተስነይ እሰይድ በሪሁ ሐድጎ እብ ጀህቱ፣ መርከዝ ዓፍየት ዲብ ታብዖት ቀደም ወግረ ወሊድ ክምሰል ሻቄ እንደ ሐበረ፣ እትሊ ወክድ እሊ ዲብ እጀኒት ብዙሕ ወክድ ልዝህር ለሀላ አምራድ ዲብ ሳረዮትመ ክምሰል ሻቀ አከዳ። እብ ደረጀት ምዴርየት ዲብ ሳምን ክልኤ ወክድ ለገብእ ወራታት ነዳፈት ዲብ ዳፍዖት ለልዓደ አምራድ ዶር ዐቢ ክምሰልቡ እንደ አሸረ፣ ዝህረት ጥጋዕ ካልእ ኢነት እግል ኢትምጻእ ሸዐብ ወእዳራት እብ ሕበር ምስል መራክዝ ዓፍየት እግል ልትዓወኖ ላካ። እት ምዴርየት ተስነይ ሐት እስብዳልየት፣ ሐት ምግበይት ወሰለስ መራክዝ ዓፍየት ሀለያ። እት አቅሊም ዐንሰባ ምዴርየት ሐልሐል ወሐመልማሎ ዲብ ዐቂብ ማይ ወትርበት ወአስነዮት አግቡይ ረድምየት ለረከዘ ወራታት ዐማር ሰርገለያ። እት ምዴርየት ሐመልማሎ እዳረት ደዋይሕ ገንፈሎ ምን ወሬሕ ማርስ እንደ አስተብዳ ዲብ ሳምን ክልኤ አምዕል እባ ግብእ ለዐለ ፊራሮ እብ ውሒዝ ካርበት ለዐለት 4 ኪሎ ሜትር ለሪማ ገበይ ሰነ ዲብ ህሌት 10 ኪሎ ሜትር አሽርዐት ወ20 ኪሎ ሜትር እክርረት ክምሰል ሸቃ እንደ አሸራ፣ እግል ሸትል ለገብእ ሐድ 1000 ሕፈር ክምሰል ተሐፈራ መመቅርሓይ ናይላ በርናምጅ በዐል መቅደረት ዐቂብ ማይ ወትርበት ሻበት ዩዲት ሀይለማርያም ሐበረት። እት ምዴርየት ሐልሐል ሕድ እባ ሸቢህ፣ እት ሰማን እዳረት ደዋይሕ እብ ውቅል መሻረከት ቅዋት ድፋዕ ወሸዐብ ሽቁል እክርረት ወአሽርዐት ክምሰል ሸቃ ወኪል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ ናይለ ምዴርየት አሰይድ መሐመድ ኬር መሐመድ አድም አከዳ። እበ በርናምጅ ዝያድ 250 ኪሎ ሜትር እክርረት ወአሽርዐት ትሸቄ ወሰነ ክም ሀላ፣ ዝያድ 156 እልፍ ሸትል ዕጨይ ክምሰል ተከላ፣ ክምሰልሁመ 70 ኪሎ ሜትር አግቡይ ረድምየት ክምሰል ሰነ እግል ልትአመር ቃድር ሀላ። እት መዲነት አስመረ ለህሌት ምግበይት ደረጀት ሰምበል ዲብ ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ድራሰት 2022፣ 2023 ነቅጠት ውቅል ለአምጸው 11 አንሳት ለልትረከቦ ዲቦም 23 ደረሰ ዮም 15 ኦክቶበር ጃኢዘት ሀበት። እት እምትሓን ምና ሻረከው 645 ደረሰ ለ488 ዝያድ 75 ምን ምእት ክምሰል ሐልፈው ለሐበረ ምዲር ለመድረሰት ምደርስ ዐንዴብርሃን ሀይለማርያም፣ ምስለ ሐልፈት ሰነት ልትርኤ ዲብ ሀላ ዐቦት ክምሰል ሰጀለ አከደ። እት ምዴርየት ሰምበል ለህሌት መድረሰት ምግበይት ደረጀት ሰምበል እትላ ሰነት እላ ምን ሱሳይ እስክ ሳምናይ ዲብ ክልኤ ወክድ ለደርሶ 1270 ደረሰ ሀለው እግላ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት ሐቆለ መትዐደይት አክባር ኻርጅ። እስራኤል ዲብ ረአስ ቅጣዕ ቃዛ ህጁማት ዴሽ አጋር ወዴት ምን ገብእ፣ ዐባይ ከሳር አዳም ክምሰል ጀረ ዲበ ሐረከት ሐማስ ወሕኩመት ኢራን ሐዘረው። እሊ ልሸረሕ ለሀላ፣ እስራኤል ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ትወድዮ ለህሌት ዛብጥ እጀኒት ወአንስ ለልትረከቦ ዲቦም ዝያድ 2750 ፈለስጢንዪን ክምሰል ቀተለው ወዝያድ 9700 ክምሰል ጃርሐው ልትሐበር ሀላ። ሐማስ እተ አፍገረቶ ሸሬሕ፣ እብ ዛብጥ እስራኤል ለትደመረ መብነ ዝያድ 1000 ነፈር ድፉናም እቱ ሰበት ሀለው፣ እብ ሰበቱ ከሳር ክስሐ ወአምራድ እግል ልጅረ ክምሰል ቀድር አትአመረት። ሕኩመት ምስር እብ ጀህታ፣ እስራኤል አስክ ለለአቴ ኻጥ ረፋሕ እስክ እላ ዳብአቱ ሰበት ህሌት፣ እስክ ቅጣዕ ቃዛ ለለአተይ ረድኤት ወስራይ ዳብአቱ ክምሰል ህሌት አተመረት። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ ተባድል ለክፍ ወህጁማት አስልሐት ክቡድ ዲብ ፍንጌ እስራኤል ወሐረከት ሕዝቡላህ እተ አተላለ ዲቡ ወክድ፣ እስራኤል ጥያራታ እታ ምስል ሊባኖስ ለለትሓድድ ደዋይሕ ተአነክሶ ክምሰል ህሌት አተመረት። እት ዘይድ መጽእ ለሀላ ደግሽ እስራኤል ወሕዝቡላህ፣ ክሉቅ ለሀላ ሓለት ሸክል መንጠቀት እግል ኢልጽበጥ ፈርሀት ህሌት። ወዚር ካርጅየት ኢራን አሚር ዐብዱልያሂን፣ 15 ኦክቶበር እተ አፍገረዩ ሸሬሕ፣ እስራኤል ዲብ ረአስ ቅጣዕ ቃዛ ትወድዮ ለህሌት ዛበት ይአትካረመት ምን ገብእ፣ ደውለቱ ትም እት ትብል ክምሰል ኢተአቃምት ተሐዘራ። አሜሪካ መትአታታይ ቅወት መንጠቀት ዲባ ደግሽ እግል ዳፍዖት ወመክሰባ እግል ራቀቦት ካልአይት ጥያረት ለትረፌዕ መርከብ ሐርብ ክምሰል አስኔት ተሐብር እት ህሌት፣ እስስ ደውለት ናይላ መንጠቀት ዝያረት ለወዳ ወዚር ካርጅየት አሜሪካ አንቶኒ ብሊንክን፣ ዮም 16 ኦክቶበር እስራኤል እንደ አቅበላ ምስል ሰብ ማዝ ናይላ ደውለት ካልአይ ንቃሽ ክምሰል ወዳ ልትሐበር ሀላ። ርኢስ አሜሪካ ጆ ባይደን እብ ጀህቱ፣ እትሊ ወክድ ቅሩብ እስራኤል እንዴ ባጽሐ እግል እስራኤል ለወድያ ሰደይት እግል ለአድምን ሰእየት ክምሰል ህሌት ልሸረሕ ሀላ። መነዘመት መጅልስ ቅራን እብ ጀህታ፣ መስዳር እስራኤል እንዴ ሳቀት ረድኤት አዳም ወአድውየት አስክ ቃዛ እግል ልእቴ ምስል እስራኤል ትትሃጌ ክምሰል ህሌት ሐበረት። ሕኩመት ማሊ ዲብ ደውለታ ለህለው ዴሽ ዐቃብ ሰላም መነዘመት መጅልስ ቅራን እት ደንጎባ ናይላ ሰነት እላ እንደ ከምከመ ክምሰል ፈግር አትአመረት። ለሕኩመት እሊ ለሸርሐት መነዘመት መጅልስ ቅራን ለዴሽ ወክድ እግል ልጽናሕ እታ ልስአል እቱ ለህለ ወክድ ቱ። ዴሽ ደውለቱ ምስል ድወል ግዋሬ እርሃብ እግል ልዳፌዕ መቅደረት ክምሰልቡ ለሐበረ ዴሽ ማሊ፣ ሕኩመት ማሊ ዴሽ ዐቃብ ሰላም ዲብ ዲሰምበር ናይ እላ ሰነት ጎና ክምሰል ፈግር አፍሀመት። እሊ ለዴሽ ለሀለ እቱ አካናት ዴሻ እግል ተአንክስ እቱ ዱሊት ክምሰልተ ሕኩመት ማሊ አከደት። ንዳል ድድ እርሃብ እበ ልብል ምስምሳ፣ ምን ሰነት 2012 ማሊ ፍሩር ለዐላ ዴሽ ዐቃብ ሰላም፣ ምን ፈንጫጋር ወኬን ለአምጸዩ ሐል ክምሰል አለቡ ልትሐሜ። ዴሽ ፈረንሳ፣ ምን ሰነት 2022 እብ ቀራር ሕኩመት ማሊ ክምሰል ፈግረ ለልትፈቀድ ቱ። ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እብ ፍንቲት ፈረንሳ ሄኒ፣ እብ ዓመት ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቀ ለትወድዮ ፊራሮ ዕስክርየት እግል ዘማቴ አርዛቅ ክምሰል ቱ ልሸረሕ። እት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኮንጎ እበ ሳደፈት ብቆት ጀልበት እብ ውሕዱ አርበዕ ነፈር ክምሰል ሞተ ወሳይል እዕላም ሰብ ማዝ ናይለ ደውለት እንደ አሸረ ሸርሐ። እተ 13 ኦክቶበር ለሳደፈት ብቆት ምን 89 ነፈር ለድሕኖ ዲብ ሀለው፣ 167 ደሀዮም ባዲ ሰበት ሀላ፣ ዕልብ ማይታም እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ልሸረሕ ሀላ። ሰባብላ ብቆት ዝያድ ጽዕነት እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ሰብ ማዝ ናይለ ደውለት ሸርሖ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት አክባር እንደ አትመምኮ ቀደም እሳረሕ ምንኩም፣ እግል አርእስ አክባር እብ ድግማን። ውዛረት እዕላም ሸርሕ ሱሕፊ አፍገረት። ድንየት አምዕል ነብራ ዲብ አስመረ ዘከረት። እት ደርሰናይ ምዴርየት ሎጎ ዐንሰባ ካዛን ልሸቀ ህላ። እስራኤል እት ቃዛ ለትወድዮ ህጁማት አተላሌቶ ምን ገብእ ከሳር ክምሰል ሳድፋ ሸረሓ። ማሊ ዲብ ዐደ ለሀላ ዴሽ ዐቃብ ሰላም እስክ ደንጎበ ናይ እለ ሰነት ኮነ ክምሰል ፈግረ ተአመረት። ዲብ ኮንጎ እበ ሳደፈት ብቆት ተረቅ ከሳር ክምሰል ጀሬ ሸረሓ። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለዐለ አክባር ትግረይት እትለ ታምም ሀላ። ምስለ ተለ በርናምጃት ምሴት ኬር።